ଜୟ ମା ସମଲେଇ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା ଯେ ଭଲ୍ ଥିବେ। ଆମେମାନେ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସକାଳୁ ଛୁଆମାନଙ୍କର ଟିଫିନ୍ ବନଉଛେଁ। ତ ଟିଫିନ୍ରେ ଆଜି ପରେଟା ଅଛେ। ଆଉ ପନିର ତରକାରୀ ଯେନ୍ କରିଥିନି କିନି, ସେ ତରକାରୀକେ ଦେଇଦେବ ବୋଲିକରି କହିଥିଲେ ବେଲେ ସେଟାକେ ଗରମ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଏଟା ପରେଟା ଫରେଟା ବନେଇ ସାରଲିନ, ସେମାନଙ୍କର ଭରକ ବୋଲଛନ୍। ଆଉ ଏଥର ଟିଫିନ୍ରେ ବାଢ଼ି ଦେମି। ଛୁଆମାନେ ବି ଇଆଡ଼େ ରେଡ଼ି ରୁଡ଼ା ହଉଛନ୍ ବୋଲଛନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଛୁଆମାନେ ପୁରା ରେଡ଼ି। ଇହାଦେ କିନି ଇଟା ବସ୍ର ଲାଗି ଜୁଗିଛନ୍। ତ ବାହାରେ କେନ୍ ଠିଆ ଉଠିଥିବ, ଭିତରେ ଥାଉ, ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଦେଖମି ବସ୍ କେତେ ଦୂର ଆସ୍ଲା କାଣା ବୋଲିକରି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖି ଯାଉଛେଁ ଗାଡ଼ିକେ କେତେବେଲେ ଆସ୍ବା ବୋଲିକରି। ତ ଛୁଆମାନଙ୍କର ବି ନିକେ ଦିହି ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ରହେବାର୍, କାରଣ ପୁରା ଇଟା ହଉଛେ, ଜର୍ ଜର୍ ବାଗିର୍ ହଉଛନ୍। ଦୁଇ ଜନ୍କେ ଦୁଇ ଜନ୍, ଗୋଡ଼୍ ମାନେ ଦୁଖଉଛେ, ଅଣ୍ଟା ଦୁଖଉଛେ, ଏନ୍ତା ବୋଲଛନ୍। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଛୁଆମାନେ ସ୍କୁଲ ପଲେଇଥିଲେ ନ, ଗାଧି ଗୁଧା ସାରଲି। ଆଉ ଇଟା ତାପରେ ଭାତକେ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି। ତ ଭାତ ବି ହେଇ ସାରଲାନ, ଡାଲି ବି ହେଇ ସାରଲାନ। ଦୁହି ଆଡ଼େ ଦୁଇଟା ବସେଇ ଦେସି, ସକାଳୁ ଭିଡ଼ ଥିସି। ତ ସେଥିର ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ନାଇଁ କଲେ ବି ନି ହୁଏ। ତ ସେଥିର ଲାଗି କରିଦେସି। ଆଉ ଏଥିରେ କିନି ଏନ୍ତା ଲଗେଇ ଦେଇକରି ତାପରେ ଫେର୍ ଯେନ୍ଟା ଯାହା କଲେ ବି ଚଲସି, ତାର୍ ଆପେ ଆପେ ତାର୍ ମାନେ ଭାତଟା ଗାଳି ହେଇଯାଏସି। ତ ସେ ଭାତ ଗାଳି ହଉଥିବା ପୁରା ପାଣି ଥିପବାର୍ ତକ୍, ଲାଷ୍ଟ ପାଣି ଥିପବାର୍ ତକ୍ ତୁରାଣିଟା ତ ହେନ୍ତା ଥିପୁଥିବା ବୋଲଛନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ଖାପି କରି ରଖିଦେଲେ କିନି ଟିକେ ତୁରାଣିଆ ରହିଯାଏସି। ତ ସେଥିର ଲାଗି ସେଟାକେ କାଢ଼ି ଦେଇକରି ନିକେ ଅଲଗା ରଖିଦେବାର୍ କଥା, ଯେତେ ତୁରେନ୍ ବାହାରି ସାରଲା ପରେ। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା କାଣା ରାନ୍ଧମି ବଇଲି, ଆରୁ ଝୁନଗା ଟିକେ ଘିନିଥିଲି। ଝୁଲେର୍, ଆମର୍ ଆଡ଼େ ସୋନପୁର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଆଡ଼େ ଝୁଲେର୍ ବୋଲସନ୍, ଆଉ ଆମର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ଆଡ଼େ ଝୁନଗା, କଣ୍ଟାବାଞ୍ଜି ଆଡ଼େ ବରବଟି। ଏନ୍ତା କେନ୍ ଆଡ଼େ କେନ୍ତା ଭାଷା ତାର୍ ମାନେ ଟିକେ ଟିକେ କେ ବୋଲଛନ୍। ଗୁଟେ ଏରିଆନୁ ଗୁଟେ ଏରିଆକେ ଯିବେ କିନି ଟିକେ ଭାଷା ଚେଞ୍ଜ ହେସି। ତ ଆମର୍ ଗାଁରେ ଝୁଲେର୍ ବୋଲସନ୍। ତ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ପହେଲା ପହେଲା ବିହା ହେଇକରି ଗଲି କିନି, ତ ଇଟାକେ ଝୁଲେର୍ ବୋଲନ୍ ଯେ ମୁଇଁ କାଁ ବୋଲେ ଝୁଲେର୍ କାହାକେ କହୁଛନ୍ ବୋଲିକରି କହେଁ। ପଚରାଲି, ଝୁଲେର୍ ବେଲେ କାଣା ଗୋ, କାହାକେ କହୁଛ, କେନ୍ଟାକେ କହୁଛ ଝୁଲେର୍ ବୋଲିକରି କହେଲାକେ ବୋଇଲେ କି ଇଟାକେ ଝୁଲେର୍ ବୋଲସୁଁ ବୋଇଲେ ଝୁନଗାକେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ବୋଇଲି, ହଁ, ଝୁନଗାକେ ଇଟା ଝୁଲେର୍ ବୋଲଛନ୍। ହେତ୍କି ଦିନୁ ମୁଇଁ ଜାନ୍ଲି। ବେଲେ ବୋଲଛନ୍ ଇଟା ସବୁକେ କାଟି କୁଟା ଦଉଛେଁ, ଏଥର କିନି ରାନ୍ଧମି। ଆଉ ବୋଲଛନ୍ ମିଷ୍ଟର ଇଟା ଟିକେ ଲେଟ୍ ହଉଛେ ଆସ୍ବାର୍, ଅଫିସ୍ରେ କାମ୍ ବି ଅଧିକା ରହିଯାଉଛେ ତ, ସେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ ଟାଇମ୍ ଦେଖିକରି ବୋଲଛନ୍ ଇଟା ହର୍ବର୍ ହର୍ବର୍ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରୁଛେଁ। ଛୁଆମାନେ ଦେଖୁନ୍, ସ୍କୁଲ ଯାଇ ସାରଲା ପରେ ନିଜର୍ ଗଧା ପଧା ସାରିକରି ପୂଜା ବିଧି କରି ସାରଲା ପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବସାସି ବେଲେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି ନ। ତଥାପି 8:30 ବଜେନୁ ମୁଇଁ ବସେଇଥିସି ନ ଭାତ ଭୁତା। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ସିଝା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ, ହିଟର୍ରେ ଚିଲ୍ହା ମାନେ ସିଝା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆମେ କାଣା କି ଏନ୍ତା ରାନ୍ଧଲେ ବି ନିକେ ଏନ୍ତା ବେଶୀ ଏଟା କରି କରି ନାଇଁ ତ, ସିଝେଇ କରି ରାନ୍ଧଲେ ନା ବେଶୀ ତେଲ୍ ମସଲା ବି ନାଇଁ ଲାଗେ। କମ୍ ମସଲା ଦେଇଥିଲେ ବି ନିକେ ଭଲ୍ ହେଇଯାଏସି ନ, ବେଲେ ସେଟା ବିଲି ଯାଏସି ତ, ବିଲି ଗଲେ ମିକ୍ସ, ହେନ୍ତେ ବି ମିକ୍ସ ତରକାରୀ ଟିକେ ବିଲଲେ ଯାଇକରି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଏଥିରେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଝୁନଗା, ଆଲୁ ଆଉ ବାଇଗନ୍। ତ ଏଟାକେ ସିଝେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ମସଲାକେ କଷି ଦଉଛେଁ। ଶାଗ୍ବାଲା ମାନେ ବୋଲଛନ୍ ବିକି ଆନୁଛନ୍। ଶାଗ ଘିନ୍ମି ବୋଇଲେ ବି ନିକେ ଏତେ ସକାଲୁ ଉଠିକରି ମାନେ ଶାଗ୍ ଘିନ୍ଲେ କିନି ବାଛି କରି ରାନ୍ଧବାର୍ଟା ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯାଏସି। ତ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଦିନ ରାନ୍ଧବାର୍ ଥିସି କିନି, ତାର୍ ଆଗର୍ ଦିନ ଯେନ୍ ଶାଗ ସୁଗା ବିକି ଆନିଥିବେ ଘିନ୍ସି ଆଉ ରାତି ବାଛି ଦେଇଥିସି ଆଉ ସକାଳୁ ରାନ୍ଧସି। ନି ହୁଏ ସାଙ୍ଗମାନେ, ବିଲକୁଲ ନି ହୁଏ। ସକାଳୁ ଶାଗ୍ ବାଛି କରି ରାନ୍ଧଲା ବେଲକେ ବୋଲଛନ୍, ଯେନ୍ ଶାଗ୍ ବି ହନ୍, ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍ ମୂଲା ଶାଗ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆଟା ଆସୁଛେ। ତ ମୂଲା ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧଲେ ବି ହେତା, ବାକି କିନି ତାର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ସରଞ୍ଜାମ ଦରକାର, ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍। ତାପରେ ମୂଲା ଶାଗ୍କେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବାଛବେ, କାଣା ବସନ୍ କି ଘାସ୍ ଘୁସା ଏନ୍ତାଟା ମାନେ ନାଇଁ ଥିବା, ସେଟା ବାଛବେ। ମୁନଗା ଶାଗ୍କେ ତ ନି କହୁନ୍ ନ, ଯେତେ ଫଟ୍ ଫଟ୍ ମୁନଗା ଶାଗ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ଭାଜି ଶାଗ୍ଟା ଜଲ୍ଦି ହେସି ବାଗିର୍ ମତେ ଲାଗ୍ସି। ଭାଜି ଶାଗ୍ ଜଲ୍ଦି ବାଛି କରି ରାନ୍ଧି ହେଇଯାଏସି, ବାକି ଶାଗ ମାନେ ଟିକେ ଏଟା ଲାଗ୍ସି। କୁଲ୍ ମିଲାକେ ମୁଇଁ କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ ଯେ ମାନେ ସକାଲ୍ ବେଲି ଯଦି ଶାଗ ଘିନ୍ଲି ବେଲେ ମୁଇଁ ଏତେ ଟାଇମ୍ରେ ରାନ୍ଧି ନାଇଁ ପାରେଁ ଯେନ୍ ଦିନ କୋର୍ଟ ଥିବା। ଯେନ୍ ଦିନ ଛୁଟି ଥିଲେ ହେଇଯାଏସି। ତ ଛୁଟି ଥିଲେ ବି ହେନ୍ତା ପୁରା ଏଟା କରିକରି, କାଣା କୁହନ୍ ତ, ନିସ୍ତେଇ ନିସ୍ତେଇ କରି ତାର୍ ମାନେ। ତ ଏଥିରେ ମୁଇଁ ମସଲାରେ ଦେଇଥିନି ବୋଲଛନ୍ ପିଆଜ, ଲେସୁନ୍, ଅଦା ଆଉ ଛୋଟ୍ ମିର୍ଚା, ଗୁଟେ ଶୁଖା ମିର୍ଚାଟେ। ଆଉ ଏଥିରେ ଜିରା ଟିକେ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ହେନ୍ତା କରି ନିକେ ବେଶୀ ମାନେ ମିର୍ଚା ଦେଲେ ବି ଛୁଆମାନେ ଖାଇ ନାଇଁ ପାରନ୍। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ ଇମାନଙ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ ମିର୍ଚା ଖୁଆବାରଟା। ଘରେ ରାନ୍ଧଲାଟା ନି ରୁଚେ ଆମର୍ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ, କିନ୍ତୁ ହୋଟେଲ୍ ଫୋଟେଲ୍ରଟା ଟିକେ ରାଗ୍ ହେଇଥିବା ବେଲେ ବି ଚଲିଯିବା, ଖାଇଦେବେ ସେଟାକେ ବୋଲଛନ୍। ବରା ସିଙ୍ଗଡ଼ା କି ତରକାରୀ ପତର୍ ହେଲା ତ ରାଗ୍ ହେଲେ ବି ଚଲବା, କି କେନ୍ ଭୁଜି ଭାତି ଗଲେ, କିନ୍ତୁ ଘରେ ନାଇଁ ରାନ୍ଧି ପାରନ୍। ସତ୍ କି ନି କହୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ଛୁଆମାନେ ବି ହେନ୍ତା କରସନ୍ କି ନି କହବେ, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମସଲା କଷି ସାରିଲିନ। ଏଇଟା ପୁରା ପୁଡ଼ପୁଡ଼ା କରି, ପୁଡ଼ପୁଡ଼ା କରି ବୋଲଛେଁ, ମୁଇଁ ଟିକେ ହାଡ଼େ ପଲାନି ଯେ ଏଇଟା ଲଟକି ଯାଇଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଏଇଟା ବାଟିଥିନି କିନି ମସଲା, ତ ସେଟା ବି ପକେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ପହଲା ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି ହେଟା ଅଦା, ଲସୁନ୍ ଆଉ ଅଦା, ପିଆଜ, ଲସୁନ୍, ଅଦାକେ ଯେନ୍ ଭାଜି, ମାନେ ବାଟିଥିଲି, ସେଟାକେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ପଛେକା ଜିରା ଟିକେ ଯେନ୍ ବାଟିଥିଲି, ଜିରା ମିର୍ଚା ଟିକେ, ହେଟା ଟିକେ ଦେଇଦେଲି। ତ ଏନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧଲେ କିନି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲେ ବି ହେଇଥିତା, ବାକି ଆଜି ଏନ୍ତା କରି ଟିକେ ରାନ୍ଧସି ବୋଇଲି, ଆଉ ଏଇଟା ଆଜି ଏନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ତାପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି ଇହାଦେ ହଲ୍ଦି ଆଉ ଏଇଟା କାଶ୍ମୀରୀ ଲାଲ୍। ତାପରେ ଏଇଟାକେ ବୋଲଛନ୍ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ କଷିଦେମା। ଯେହେତୁ ମାନେ ଜିରା ଫେର୍ ପକେଇଛୁ ନା, ଗୁଟା ଜିରା। ଯଦି ପାଉଡରଟା ଦେଇଥିତା, ପାଉଡର ମସଲା ଦେଇଥିତା ବେଲେ କିନି ବେଶୀ ଭାଜବାକେ ନି ପଡ଼େ। ପାଉଡର ମସଲାଟା ବେଶୀ ଭାଜିଦେଲେ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା ପଲାସି। ତାପରେ ଏଇଟା ମିଷ୍ଟରଙ୍କର୍ ଲାଗି ଏଇଟା ପରେଟା ବନେଇ ଦଉଛେଁ। ହେଇଯାଇଥିଲାନ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ମୋର୍। ଆଉ ଏଇଟା ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ 10:40 ବାଗିର୍, ମିଷ୍ଟର ଏଇଟା ନେଇ ଆସିଥିଲି। ଯଦି ପଲେଇ ଆସିଥିଲେ ବି ନିକେ ଏନ୍ତା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେସି, ଆଉ ଖାଇଲା ଭିତରେ, ତାଙ୍କର ଖାଇଲା ଭିତରେ ଦୁଇଟା ପରେଟା କରିଦେସି ଆଉ ଥୁଇଦେସି ତାଙ୍କର ଲାଗି, ମାନେ ଟିଫିନ୍ ପ୍ୟାକ୍ କରିଦେସି। ତ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ଏଇଟା ତାୱା ବସେଇଛେଁ, ପରେଟା କରୁଛେଁ, ଆଉ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ବେଲି କରି ଥୁଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ କହବେ, ଚିନି ପରେଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି? ଚିନି ପରେଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଯଦି ନେଇ ଖାଇବେଲେ ଦିନେ ଅଧେ କରି କରି ଖାଇବେ। କିଛି ଦରକାର ନାଇଁ ପଡ଼େ, ଗରମ ଗରମ ଖାଲି ବୋଲଛନ୍, ଖାଲି ଖାଇବାର କଥା ନ ଗରମ ଗରମ ବୋଲୁନ୍ ତ। ଆଉ ଏନ୍ତା ପରେଟାରେ କିନି ଏନ୍ତା ମମ୍ ଦେଇକରି କରବେ କିନି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେସି। ବେଲେ ଯେନ୍ତା ଏନ୍ତା ଫୋଲ୍ଡ କଲା ବେଲକେ ନା ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେବେ, ଆର୍ ଫୋଲ୍ଡ କରିଦେବେ, ଫେର୍ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେବେ, ଫେର୍ ଫୋଲ୍ଡ କରିଦେବେ। ଟ୍ରାଇଙ୍ଗଲର କଥା କହୁଛେଁ। ତ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଆପେ ଆପେ ଫୁଲି ଯାଏସି ନ, କିଛି ସେକବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପୁରା ଆପେ ଆପେ ଏକା ଫୁଲି ଯାଉଛି। ପକେଇ ଦଉନ୍ ସାରି ଯେତେବେଲେ ଗୁଟେ ଆଡ଼ୁ ସେକି ହେଇଯାଉଛି କିନି, ପୁରା ଫୁଲି ଯାଉଛି। ଏନ୍ତା କରବାରଟା କିନି ମୋର୍ ମା ବି କରସନ୍, ତ ଦେଖିଛେଁ, ତାଙ୍କର୍ ଠାନୁ ଶିଖିଛେଁ। ଆଉ ଏବେ ତ ମିଷ୍ଟର ବୋଲସନ୍, ଆଘୋ ତୁମେ ରାନ୍ଧି ନି ଜାନଥି, ଏବେ ଭଲ୍ ରାନ୍ଧି ଜାନୁଛ ବୋଲସନ୍। ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ହେଲେ ଗୁଟେ ଅଲଗା ହେସି ନ। ଆଉ ପହଲା ପହଲା ଦେଖୁନ୍, ପହଲା ପହଲା ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବିଲକୁଲ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ କରୁଥେ। ଖାଲି ହେ ରୁଟି ଫୁଟି କଲା ବେଲକେ ବୋଲଛନ୍ କି ଡାଲି ଡୁଲା ରାନ୍ଧଲା ବେଲକେ ଏନ୍ତା ପ୍ରେସର କୁକର ଲକ୍ କରବାରଟା, ଏନ୍ତା କରବାରଟା, ଇଟା ମାନେ କେନ୍ଟା ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେବେଲେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଥିଲି। ଏନ୍ତା ମାନେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ପ୍ରପର ମୁଇଁ କେଭେ ନି କରିଥିତାଲି ବିହା ହେବାର୍ ତକ୍ ବୋଲଛେଁ। ବିହା ହେଲା ପରେ କିନି ଟିକେ ଟିକେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେଖି ଦେଖି କରି, ଦେଖି ଦେଖି କରି ଶିଖୁଛେଁ। ଶିଖି ଶିଖି କରି ଭଲ୍ ଜାନିଗଲି ବୋଲୁନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଗଲି କିନି, ମୋର୍ ଜେଜେମା ଶାଶୁ ଥିଲେ, ତ ସେ ମାନେ ଏନ୍ତା ସନ୍ତୁଲା, ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ ବହୁତ୍ ମାନେ ବଢ଼ିଆ କରି କରନ୍। ଆଉ ଯାହା ବି କରନ୍ କିନି କେଭେ କାହାକେ ଛାଡ଼ି କରି ନି ଖାଅନ୍। ଇଆଡ଼େ ଖାଇ ବସିଥିବେ ବି ନି, ଯାଇକରି ଚୁଲିରେ ଯାହା ହେଲେ ଟିକେ ମାନେ କରିଦେଇଥିବେ ନ। ଆର୍ କରିଦେବେ ତ କରିଦେବେ, ଫେର୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେବେ ସେଟା। ତ ତାଙ୍କର୍ ଠାନୁ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଖିକରି ବୋଲଛନ୍ ଶିଖିଛେଁ। ଆଉ ମୋର୍ ଶାଶୁଙ୍କର୍ ଠାନୁ ବି ଦେଖି ଦେଖି ଶିଖ୍ଲି। ତ ହେନ୍ତା। ଆଉ ନନଭେଜ୍ ତ ମିଷ୍ଟର ଏକା ଶିଖେଇଛନ୍, କାରଣ ସେ ଶନିବାରକେ ଶନିବାର୍ ଯାଉଥିଲେ ବୋଲଛନ୍। ଶନିବାର୍ ଯାଉନ୍ ଆଉ ରବିବାର୍ ଦିନ ଫେର୍ ସକାଲୁ ପଲେଇ ଆସନ୍। ଶନିବାର୍ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଯାନ୍। ତ ଯେତେବେଲେ ବି ଯାନ୍ ନିକେ ନନଭେଜ୍ ଟିକେ ଧରିକରି ଯାଇଥିବେ, ନାହେଲେ ଭାଇମାନେ ଯେ ହେଲେ ଆନିଥିବେ, ଦାଦା ଆସ୍ବା ବୋଲିକିରି, ବେଲେ ଆସ୍ଲେ ଆମର୍ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର୍ ସେଟା ପାଗ କର୍ମୁ ବୋଲଛନ୍। ତ ମତେ ଶିଖାବେ ସେଟା, ଏନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧବ ମଟନ୍। ପ୍ରାୟ ମଟନ୍ ତ, ଚିକେନ୍ ତ ଆମର୍ ଗାଁରେ ନି ଚଲେ, ତ ମଟନ୍ ଏଟା କରନ୍, ଶିଖେଇ ଦିଅନ୍। ତାପରେ ଇହା ଦେଖୁନ୍, ମିଷ୍ଟରଙ୍କର ଏଇଟା ଟିଫିନ୍ ବକ୍ସଟା ମୁଇଁ ରେଡ଼ି କରିଦଉଛେଁ। ତ ଏଇଟା ତାଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ ଟିଫିନ୍ ବକ୍ସଟା ବାହାର କରିଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଇ କାଚଟା। ତ ଏଥିରେ କିନି ଦୁଇଟା ରୁଟି ଦେଇଦେମି, ଆଉ ତାରପରେ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ଆରଥି ଦେଇଦେମି କିନି ଏଇଟା ତରକାରୀ ଯେନ୍ କରିଥିଲି, ମିକ୍ସ ତରକାରୀ। ତ ଆମର୍ ଘରେ କିନି ହେନ ବେଲପଡ଼ାରେ ଏନ୍ତା ଭାତ ଭୁତାରେ ନି ତରକାରୀ ଖାଇବାକେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍। ଏନ୍ତା ଭଜା ଭୁଜି, ଭଜା ଖଡ୍ଡା ଏନ୍ତା ପସନ୍ଦ କରସନ୍। ବାକି ରୁଟି ସାଙ୍ଗେ ତରକାରୀକେ ପସନ୍ଦ କରସନ୍। କିନ୍ତୁ ଆମର୍ ଘରେ ନାଇଁନ, ସକାଲ ବେଲି ତରକାରୀ ପତର ହେସି ଆର୍ ଉପର ବେଲି ଭଜା ରଗଡ଼ା, ହେନ୍ତା ତାୱା ଭଜା ହଉ କି ଏନ୍ତା ଖଡ୍ଡା ଖୁଡ୍ଡି ହଉ। ଆମର୍ ଗାଁର କଥା କହୁଛେଁ। ଆଉ ଆଗ ତ ହଉଥିଲା, ଏବେ ତରକାରୀ ପତର ବି ସବୁ ହେଲାନ। ବାକି ଆଗରୁ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ମ୍ୟାରେଜ୍ କରି କରି ଯାଇଥିଲି ତ ସେତେବେଲେ ହେନ୍ତା ଉପର ବେଲି ପ୍ରାୟ ଦିନ ଆଲୁ ଭଜା, ବାଇଗଣ ଭଜା, ଯେନ୍ ଦିନ କଦଲୀ ଥିବା କଦଲୀ ଭଜା, ଝୁନଗା ଭଜା, ଏନ୍ତା ଯାହା ହେଲେ ଭଜା ହେବା, ପାତଲ ଘଣ୍ଟା ଭଜା ହେବା, ଡାଲି ହେବା, ଏନ୍ତା କରି। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରିଗଲା ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ପଲେଇ ଆସିଥିନି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ପନିର୍ ଟିକେ ବାକି ରଗଲି ଥିଲା ବେଲେ, ହେଟା ଖାଇଦେସି ବୋଇଲି। ଆଉ ଖାଇଦଉଛେଁ, ଆଉ ଟିକେ ଅଛେ ଯେ ସେଟା ମିଷ୍ଟରକୁ ଟିକେ ଦେଇଦେମି, ଖାଇବେ। ମୁଇଁ ଟିକେ ଇଟା ଧରି ଆସିଛେଁ ଚାହା ଆଉ ରୁଟି। ମୋର୍ ଲାଗି ରୁଟି କରିଦେଲି ହେଟା, ଆଉ ମିଷ୍ଟର ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ପରେଟା କରିଦେଇଥିଲି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଖାଇ ଦଉଛେଁ, ଖାଇଲେ ଯେ ଫେର୍ ଏନର୍ଜି ମିଲବା। ହେତି ବେଲ୍ ତକ୍ ବୋଲଛନ୍, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କଲା ବେଲ୍ ତକ୍ କିନି ଗୋଡ଼ ହାତ ଟିକେ ଥରି ବସିଥିସିନ। ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ଦେଖୁନ୍, 11 ବାଜି ଯାଉଛେ ଖାଇବାରଟା। ବେଲେ ସେଥିର ଲାଗି ମୁଇଁ ଟିକେ ଏବେ ଲାଲି ଚାହା ସକାଳୁ ନିକେ ପିଇସି। ତ ଇଟା ମିଷ୍ଟର ଆସିକରି ବି ପଲେଇ ଯାଉଛନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲେ। ଆରୁ ତାଙ୍କର୍ ହେନ୍ତା ନ କାମ୍ ହରବର ହରବର। ତାପରେ ଇଟା ଛୁଆମାନେ ବି ପଲେଇ ଆସିଥିଲେ ଦେଖୁନ୍ ଇହାଦେ। ଆଉ ଆଜି କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛେଁ, ଚାଲୁନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ। ତ ରାନ୍ଧଲା ବେଲେ ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖି ଯାଇଥିଲେନ, ଭାତ, ଡାଲି ଆଉ ଆଲୁ ଝୁନଗା ତରକାରୀ। ଆଉ ଇଟା ସାଲାଡ୍ କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଏଥିରେ କାକୁଡ଼ି, ପିଆଜ ଆଉ ଲେମ୍ବୁ ଟିକେ ଚିପି ଦେଇଛେଁ, ଆର୍ ମିର୍ଚା ଗୁଟେ, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚାକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଲୁଣ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ତ ଗୁଳେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଇଟା ତିନି ଜଣ ଖାଉଛୁଁ। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଇଟା ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଖାଇ ସାରଲିନ, ଆଉ ଟାଇମ୍ କେତେ ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍, 3। ସବୁଦିନ ଖାଇବାର ମୋର୍ 3। ଇହାଦେ ଇଟା ଆଛି କରି ଆସିଛେ, ହାତ ତାନି ପୁଛବାର୍ ଦେଲି ଦେଖୁନ୍। ଛୁଆମାନେ ମୁଇଁ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଖାଇସୁଁ କିନି, ବେଲେ 3ଟା ନିହାତି ନ ମୋର୍ ଖାଇ ସାରୁ ସାରୁନ୍ ବୋଲୁନ୍। ତ ମୁଇଁ ବ୍ଲାଉଜ୍ କଟିଂ କରମି ବୋଲଛେଁ ଯେ, ପହେଲା ବୋଲଛେଁ ମାନେ ଶାଢ଼ୀ ମାନକର୍ ସେ କାନି ମାନକୁ ଟିକେ ସିଲେଇ ଦେମି। ତ ଇହାଦେ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ ନେସି, ଆଉ ତାପରେ ଫେର୍ କରମି, ଛୁଆମାନେ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଗଲା ଟାଇମ୍ରେ କରମି ନ। ତ ଇଟା ଇହାଦେ କିନି ଛୁଆମାନେ ଟ୍ୟୁସନ୍ ପଲେଇ ସାରଲେନ, ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସବୁ ଚଉତା ଚୁତି କରିଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଘୁଡ଼େଇ ହେଇଥିଲେ। ଆଉ ଇଟା ତ କାଲକେ ଛିତକିଆ ଆମେ ଛାଡ଼ମୁ, ତ ସେଥିର ଲାଗି ବୋଲଛନ୍, ଯେନ୍ଟା ବି କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ କିନି କାଚବାର୍ ଅଛେ କିନି, ସେଟା ମାନକୁ ସବୁକେ ବାହାର କରିଦେଉଛେଁ। ଆଉ ଅଧା କପଡ଼ା ତ କାଚି ଦେଇଛେନ। ହେନ୍ତା କରି କେତେ କପଡ଼ା ତା କାଚମି କହୁନ୍? ଗଙ୍ଗା ଜଳ ଝିଟମି ନ। ଆଉ ଇନ ତ ପାଣି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ତ ଆଜି ଆସବାର୍ ଅଛେ, ଦେଖୁଁ କେତେବେଲେ ପାଣି ପୁଣା ଆସବା ଯେ। ତାପରେ ଆଜି ମାମା ଘରକେ ବି ଯିବାର୍ ଅଛେ ଶାନ୍ତିପଡ଼ା। ତ ମାମା ଘରକେ କହି ଯାଏସୁଁ ସବୁଥର, ମାନେ ଏନ୍ତା ଆମର୍ ସେଟା ପୂର୍ବରୁ ଚାଲି ଆସିଛେ। ଆମର୍ ଯେନ୍ ଦାଦା ଥିଲେ, ମୋର୍ ଯେ ଆପା ଶ୍ୱଶୁର ଯେନ୍, ସେ ହେନ୍ତା ମାନେ ସବୁବେଲେ ଗୁଟେ କରି କରି ଖାଉ ଆମେ, ସବୁଥର ଯାଏସୁଁ ଡାକି। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବ୍ଲାଉଜର ଲାଗି, ମାନେ କଟିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ପକେଇ ଦେଇ ସାରଲିନ, ମାନେ ମେଜରମେଣ୍ଟ ନେଇ ସାରଲିନ, ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍ରଟା ଆଉ ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ୍ରଟା। ନେଇ କାଟବାର୍, ତାଲି କାଟମି। ତ ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେନ୍ ଥିଲା କିନି ଶାଢ଼ୀକେ, ସେ ଶାଢ଼ୀଟା ମୁଇଁ ନା ଇ ଦିନ ପିନ୍ଧମି ବୋଲଛେଁ, ବାସି ଦିନ। ତ ସେଥିର ଲାଗି ଇଟା ଧଡ଼ିକେ ସବୁ ବୋଲଛନ୍ ସିଲେଇ ସୁଲା ଦଉଛେଁ। ଆଉ ସିଲାବାର୍ ଲାଗି ତ ଯେତେ ମନ୍ ଧରା ପଡୁଛେ ଯେ, କାହାକେ ଗୁଟେ କହେବେ ବେଲେ ନି, ଏତେ ମନ୍ ଧରା ପଡୁଛେ ଯେ ନି କହୁନ୍। ତ ତାର୍ନୁ ଭଲ୍ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଜାନ୍ସି ହେନ୍ତା କରି ସିଲେଇ ଦେମି ବୋଇଲି, ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ନିଜେ ସିଲେଇ ଦଉଛେଁ। କାଣାଟା ଅସୁବିଧା ଅଛେ କହୁନ୍? ମେସିନ୍ ଅଛେ ମୋର୍ ଠାନେ, ମୁଇଁ ସିଲେଇ ଟିକେ ଟିକେ ଶିଖିଛେଁ, ତ ସିଲାବାର୍ ଥି କାଣା ଅଛେ? ତ ସେଥିର ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ସିଲେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ କହେବେ। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ନିଜର ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଆଉ ଫ୍ୟାମିଲି ମେମ୍ବର୍ସ ମାନଙ୍କର ଭିତରେ ସେୟାର ବି କରିଦେବେ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ନାଇଁ ଭୁଲବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ମାନେ ଏନ୍ତା କିଛି ସ୍ପେଶାଲ୍ ହେନ୍ତା ନେଇ ଥାଇ, ତ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସେୟାର କରିଛେଁ। ତ ରହିଲି, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।